V'nez, mès p'tits-èfants, dj'irai arloûker la rôse Sint-Djan, dj'irai arloûker la rôse Sint-Djan. R'stez awè. R'stez awè, oyi. Intrez, intrez. Oyi. Ah, Lucien. Bonjour, Joseph. On vit come musique, la. Oyi, on vit come musique èt dji so acompagné d'one bèle feume, hin, vola. Oh, sacré bleu, on crwâreut qu'i va toûrner lès-ûs, hin. Dji n' dîrè rin avou vos, hin. Wétez, wétez, mès p'tits-èfants, come èle rouloût la rôse Sint-Djan, come èle rouloût la rôse Sint-Djan. Alôrs, oyi, li prumî djoû di scole. Oyi. Kimint djâzîz-ve inte di vos-ôtes? Nos-ôtes, c'èsteût, gamin, oyi, à 6 ans, bin, on djâzéve walon, pusqu'on n' saveût qui l' walon. On n' djâzéve ôte tchwè, hin. Èt on-z-arive à scole, li mêsse, bin, i djâzéve francès, bin sûr. Mins on n'aveût nin tot compris, quand dju rintra, dju sé bin qui dju di, li mêsse, qu'i n' djâze nin come nos-ôtes, hin, pusqu'i n' djâze nin walon, hin, i djâze francès. Èt pwis, ça s'a passé. Mètans avou, mès parints âront dit, dju supôse, hin, mins c'èst, hin, bin, i pârlèt francès, parèt, ou i djâzèt francès, hin. Mins c'èst... Quand v'l'avez trop vu tot l' matin, c'èst qu'i ploûreut tote la djoûrnéye. Rapî, si c'èst... Èt dj'avans bin l'èproûve qui vos-avez sitou on bon scolî. Ah oyi, ça, c'èst vrêy, hin. À pârti di 12 ans, hin, pace qui d'vant, on... Oyi. Mins quand dj'a v'nou à l'Athénée, ça, donc, évidemment, on-z-èst ènondé d'onk à l'ôte, hin, on vout fé mî qui l'ôte, hin. Èst-ce po çoula qui, pus târd, alôrs, vos m'avez dit, on djoû, si dji m' sovin bin, 1979, qui vos-avez div'nou, avou, on scrîyeû è walon? Oyi, dji scrîve è walon, dji scrîve dèdja du pus twèt. Dji scrîve dèdja du pus twèt po dès nôces d'ôr, ou dès cis qu'avint 90 ans, ou i m' dimandint. Mins è 79, dj'aveû prézinté dès tècses à Échos. C'èsteût co Échos Chauveheid à ç' momint-la, hin. Oyi. Vlan n'èsteût nin co la. Ça fét qui dji prézinte mès tècses, i l' mètront ou i n' l' mètront nin, i l' mètint. Dji rèvôye li samwin.ne d'après, pusqu'i l'avint mètou. Èt chaque côp qu'i l'avint mètou, dji rèvôye, bon. Èt pwis, dji lès-èvoyéve par cinq, po n' nin èvoyî totes lès samwin.nes. Dji fé çoula, on s' dit, kimint ç' qui dju fé, mins dju fé naturèlemint, come onk qui djoûwe l'accordéon, i fêt aler sès deûts, hin, èt sès deûts, dîreûs, qui vont tot seûs. D'ôtes qui fèt èn-ôte mèstî, hin, on scrîyeû, minme on scrîyeû di romans. Il ataquera à scrîre, tot-à fét vint, hin. C'èst nin målåhî, po ç' qu'i sét fé, bin sûr, hin. Èt c'èst vrêy. Èt èst-ce qu'i gn-a divins vos scrîjèdjes, notamint divins l' lîve, on tècse qui vos ètnonce vraîmint, la, qui por vos, i prind quékepårt, hin, à tout sûrmint. Oyi, oyi, dj'in.me co bin li ci qui dj'aveû scrît po l' grand-mére di m' grand-pére, qu'a v'nou å monde è 1779 èt qu'a morou è 1813. Dj'aveû scrît çoula. Quî èst-ce qui pinse co åtoû vos, Christine? À vos qu'èsteût do viyèdje di Reuland. Vos qu'a qwité s' payis d'orijine po-z-èsse sèrvante adré dès payisans. À vos qu'èsteût li grand-mére di m' grand-pére, qui fout mariéye l'an.nêye di sès 20 ans. Pwis qui s' trova, bin målureûse kimére, mwète à 34, lèyant la cinq èfants. Insi va l' vèye, qui toûne sins s'arèter. Qu'on-z-åye roté åzès rôses, åzès spines, onk après l'ôte, nos nos r'trouv'rans roûvyîs. Quî èst-ce qui pinse co åtoû vos, Christine? Vola. Mès-èfants, come r'clatit la rôse Sint-Djan. À toûts vos wêrè, mès-èfants, come r'clatit la rôse Sint-Djan, come r'clatit la rôse Sint-Djan. À toûts vos wêrè, Mès-èfants, come r'clatit la rûwe Sint-Djan, come r'clatit la rûwe Sint-Djan. Quand vos l'avez trop vu tot matin, c'èst qu'i ploûreut tote la djoûrnéye, rapiez si c'èst fét dins vos-èspréts, car dins cès cimes du Béthin, tapèz-lo pas d'sant, mès-èfants, n'îrèz nén deûzinme rûwe Sint-Djan.